شۇ جاي ۋاقتى 6-ئاينىڭ 17-كۈنى ئامېرىكا تەرەپ جۇڭگونىڭ قەتئىي قارشى تۇرۇشىغا قارىماي، ئاتالمىش 2020-يىل ئۇيغۇر كىشىلىك ھوقۇق سىياسىتى قانۇن لايىھىسىگە ئىمزا قويۇپ قانۇنلاشتۇردى. بۇ جۇڭگونىڭ ئىچكى ئىشلىرىغا قوپاللىق بىلەن ئارىلاشقانلىق، خەلقئارا قانۇن ۋە خەلقئارا مۇناسىۋەتنىڭ ئاساسىي مىزانىغا ئېغىر خىلاپلىق قىلغانلىق. جۇڭگو مەملىكەتلىك خەلق قۇرۇلتىيى بۇنى قاتتىق ئەيىبلەيدۇ ھەم بۇنىڭغا قەتئىي قارشى تۇرىدۇ. ئامېرىكا كىشىلىك ھوقۇقنى قوغداشنى دەستەك قىلىپ، زوراۋان تېررورچى كۈچلەرنى ئۆز مەيلىگە قويۇپ بېرىپ، قوللاپ، ئۇنى جۇڭگوغا بېسىم ئىشلىتىش قورالى قىلىش، شىنجاڭنىڭ گۈللىنىشى، مۇقىملىقىغا زىيان يەتكۈزۈش، جۇڭگودىكى مىللەتلەرنىڭ ئىتتىپاقلىقىغا بۇزغۇنچىلىق قىلىش، جۇڭگونىڭ تەرەققىي قىلىپ زورىيىشىنى چەكلەشكە ئۇرۇنۇۋاتىدۇ. بۇ پۈتۈنلەي چوتنى خاتا سوققانلىق، ھېسابنى خاتا قىلغانلىق. جۇڭگو خەلقى ئالۋاستىلاردىن قورقمايدۇ، بىدئەتلىككە ئىشەنمەيدۇ. بىز ئامېرىكىنىڭ خاتالىقىنى دەرھال تۈزىتىپ، يۇقىرىقى شىنجاڭغا ئالاقىدار قانۇن لايىھىسىدىن پايدىلىنىپ، جۇڭگونىڭ مەنپەئەتىگە زىيان يەتكۈزۈشنى توختىتىشقا، جۇڭگونىڭ ئىچكى ئىشلىرىغا ئارىلىشىشنى توختىتىشقا يەنە بىر قېتىم دەۋەت قىلىمىز. ئۇنداق بولمايدىكەن، جۇڭگو جەزمەن قەتئىي قارشى تەدبىر قوللىنىدۇ. ئاتالمىش 2020-يىل ئۇيغۇر كىشىلىك ھوقۇق سىياسىتى قانۇن لايىھىسىنى ئېچىپ قارايدىغان بولساق، ئۇ پۈتۈنلەي ھەقىقەت بۇرمىلانغان يالغان گەپ، سوغۇق مۇناسىۋەت ئۇرۇش تەپەككۇرى ۋە سىياسىي بىر تەرەپلىمە قاراش بىلەن تولغان. ئامېرىكىنىڭ ساختا دېموكراتىيە، ھەقىقىي زوراۋانلىق، ساختا كىشىلىك ھوقۇق، ھەقىقىي زومىگەرلىك ماھىيىتى تولۇق ئاشكارىلانغان. ئامېرىكىنىڭ ئاتالمىش شىنجاڭ ئاز سانلىق مىللەتلەرنى كەڭ كۆلەمدە قاماپ قويدى دېگىنى پۈتۈنلەي قۇرۇق گەپ. ئامېرىكىنىڭ ئاتالمىش شىنجاڭدا كىشىلىك ھوقۇققا ئېغىر چېقىلدى دېگىنى تۇتۇرۇقسىز گەپ. ئاتالمىش شىنجاڭدا ئاز سانلىق مىللەتلەرنى ئەزدى، دىنىي ئەركىنلىككە زىيانكەشلىك قىلدى دېگىنى تامامەن ئاق-قارىنى ئاستىن-ئۈستۈن قىلغانلىق. بىز يەنە بىر قېتىم شۇنى قايتا تەكىتلەيمىزكى، شىنجاڭ جۇڭگونىڭ شىنجاڭى، ئۇ ئامېرىكا سىياسەتۋازلىرىنىڭ ئادەمنى يىرگەندۈرىدىغان نەيرەڭۋازلىقى. ئاتالمىش 2020-يىل ئۇيغۇر كىشىلىك ھوقۇق سىياسىتى قانۇن لايىھەسى بىر ۋاراق قۇرۇق قەغەز. ئۇ جەزمەن ھەققانىيەتنىڭ كۈچى تەرىپىدىن ئەخلەت دۆۋىسىگە چۆرۈۋېتىلىدۇ. كىشىلىك ھوقۇقنى دەستەك قىلىپ، زوراۋانلىق، تېررورلۇق كۈچلىرىگە يول قويغان ۋە ئۇلارنى قوللىغان ئامېرىكا چوقۇم ئۆز بېشىنى يەيدۇ ماۋزۇلۇق خەلقئارا قىسقا ئوبزور ئېلان قىلدى. ئاتالمىش شىنجاڭغا چېتىشلىق قانۇن لايىھەسى ئامېرىكىدىكى ئۇزۇن بىلەك ئادەمسىمان مايمۇنلارنىڭ شەخسىي سىياسىي مەنپەئەتىنى ئاساس قىلغان يەنە بىر مەيدان سىياسىي ئويۇنى بولۇپ، يالغانچىلىق ۋە قۇرۇق تەسەۋۋۇرغا تولغان، ئاق-قارىنى پۈتۈنلەي ئاستىن-ئۈستۈن قىلغان ئۇچىغا چىققان بىمەنىلىك. بۈگۈنكى كۈندە ئامېرىكىدىكى بىر قىسىم سىياسەتۋازلار سىياسىي مەنپەئەتى ئۈچۈن زوراۋان تېررورچىلار بىلەن ئوچۇق-ئاشكارا ئېغىز-بۇرۇن يالىشىپ، زوراۋان تېررورچىلارنىڭ يانتايىقى